Nah, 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 apa nak itu yang mau jalan? Teler, tenang Sukra. Sing bisa ci. Sing bisa. Légong ada dini, Oleg ada style dini. Kebyar udah ada style Peliatan. Binatang yang bisa magambel dini. Apa? Pacet. Cang gén mara orahin ngayah mai, Déwa Ratu, demen atiné. Jelas. Apa ngawinang? Kan dia. Oh, bayah to. Kan demen ci pidan telur nih bayah. Ini bayah terus ci mai mana? Yén cara di warga Gianyar, juari ci ngidih pis mai. Ya, titiang. Tu Cokorda. Ya, Cokorda. Panglingsir puri. Panglingsir puri rauh. Hébat. Malinggih di betén bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Oh, nak Ida nak malinggih. Malinggih. Angkala da ngawag ba ci ngomong, dadi ngomong né. Sing cara nanang dén, sing jeg di kursi negak kéné. Cicing, nak lumpuh to ya. Menang dia sih lumpuh to. Lumpuh. Kéné ngomong lakon asosiasi nang déh, apa? Cang mau berpikir masih jani ja. Iya. Liu ja penyakit jani, cuy. Iya, penyakit mula liu jani. Lo, né mablanja mara di Indomaret, liu ja baang penyakit jak kasir. Nah, iya lah nih. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayah 50. Ini gini, Pak, kembaliannya. Tunggu setruknya ya, kéto setruk orahang kéto. Nah, saya sehat lah, kéto, pesu cang. Dija ci sekolah pidan? Di SN. SN apa? To, sekolah dasar to, SN. SD gitu, nah. Makanya dini luar biasa, da ngawag ngomong. Pidan to ngayah. Iya, ngayah dija, ci betén. Né di Pura Madya, né dija dén ada ditu, dija dén ngayah. Béda ja dén ci, di parkir, di dagang bé guling dauh. Empat. Guling. Dija guling dén. Guling siap to. Guling siap dén? Busan mesen ja cang, Pak, bé guling siap, siap, kéto. Sing teka. Siap teka ya ka dilir. Cicing guling lah. Lah, lah, lais. Mau kena sih? Sing, cang orahang kéto. Nak kéto ba ci. Dini da ngawag ba ci ngomong, ngorta, nyanan ja ci matur mabasa alus ka Cokorda. Liu Cokorda, ka liu dini, Anak Agung liu. Da ngawag ba ci ngomong, malajah. Sugra titiang, Ratu, nawegang nyén cauh titiang matur, ampura nyén titiang riin, nunas pangampura, kéto nak matur. Wow. Sing ja macucuk né, béh, dini ada ci tutur, ci nak sugih né. Wah, ci ba ci. Bukan nyolong barang, apa betul itu? Kalian to, Tu Cokorda Bagus to. Sing kéto, jemak, ci sing bisa ci impersonate tentang Cokorda Bagus? Yang Cokorda Bagus ya, kén? Lem. Dai, pau né cang, wang cai. Luang di kaji kala luang pulas, cai. Nah, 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 apa nak itu yang mau jalan ni? Teler, tenang Sukra. Sing bisa ci. Sing bisa. Yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum kéné negak ya. Nyén, nyén? Pak Warjana almarhum. Oh? Né, Pak, basang mabin pidan. Ih, dini kan bapak almarhum. Nyén? Bapak larang. Pidan to kénkén to, cang kadén cang karauhan jeg ngigel. Iya. Ternyata nak mula buyut. Kéné. Ada timpal kéto nuut-nuut kéto. Boléh milu, ya? Milu nuut. Kija? Mau berangkat. To palajahin, nggih. Angkala da ngawag ba ci ngomong né. Né, ini adalah Pura Madya. Kamong ané madan banjar dini. Tengah. Beténan, pragat. Banjar dini dah adanné Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi kasungkem ajak makejang, di madan di seluruh Peliatan né. Peliatan. Makanya da ngawag ba ci ngomong, malajah ba ci seni dini, né nak ci nawang gumi Peliatan. Seni Légong ada dini, Oleg ada style dini. Kebyar udah ada style Peliatan. Binatang yang bisa magambel dini. Apa? Pacet. To tukang bapang barongan ané ngiring Cokorda Bagus, di duri to kan, cicing, lemuh. Apa? Buah-buahan. Apa to? Apel. Cang berpikir montor break lemuh né, dah yang ngiring to. Cang berpikir, méh, yén né mundut né sing-sing né, 1 menit ké bah aku dalem, sing nyidang. Nggih. Ternyata ya ngelah batis tuah besik. Masa? Kenyel ké ya, tunggu-tungguan. Oh, gitu? Oh. Hébat. Padahal dia macam-macam dini, nak hébat-hébat, ngap. Cang gén mara orahin ngayah mai, Déwa Ratu, demen atiné. Jelas. Apa ngawinang? Kan dia. Oh, bayah to. Kan demen ci pidan telur nih bayah. Ini bayah terus ci mai mana? Yén cara di warga Gianyar, juari ci ngidih pis mai. Apa kena sih, ya? Bobé né, Tu Cokorda. Tu Cokorda bes kéto, tiap pidan di puri. Cang kan pawiwahanné raga ngayah ditu. Cokorda sembilan kabupatén to. Apa gitu? Cokorda Nindia. Beliau menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi udah cingak. Ngelah. Sah? Sah, ngelah Gianyar, Tabanan ngelah masih ya. Rabin Ida Tabanan ci. Iya. Sing maan ngalih di? Sudah, aduh. Ternyata ada hubung. Mémang ci ada masemetonan to. Ida Betara di Pamerajan Agung kan matugel ajak Betara jumah. Tapi bisa gitu? Men dugas wangun Merajan Agung, nyerpis kéné, apa adané, ngayum di. Oh, di anuné, gedéné, geram né. Oh, kayu-kayu masisa kan anggona merajan jumah. Kan matugel Ida. Terus sing matugel adané. Sisa. Men waktu ngaé pamerajan di Penebel masih nak duk-duk to jumah, aduh, makanya duk Ida di Penebel masemeton jak duk Ida jumah. Duk niku. Uling dija ci maan ngalih hubungan semeton Betara uling duk, bojog? Men duk nika Ida kantun matunggilan, getep-getep, anggéna di pondok. Duk nika ampun masemeton dah né. Nak kéto ba ci. Angkala dini nak kuat né. Daérah Peliatan né kuat dengan ané madan panca pamayun jagat. Apa to? Para, puri, pura, purana, purohita, angkala jadi satu kesatuan. Para. Para, para gina, para gaé, para sangging, para ané madan, para juru, makejang né.